Информационная программа «Вести Кудымкар» вились тіянкӧт. Студияын Ирина Батуева. Бур рыт! Дженыта талуння темаэз йылісь. Кудымкарись прокуратура талун чулӧтӧ отирлісь приём, юасьӧммез бӧрйӧ карлӧн главнӧй прокурор. Фермаэзын мунӧны тӧвся уджжез, кыдз чулӧтӧны мӧссэз тӧвся стойловӧй период. Талун миян страна пасьта пӧретчӧ Российскӧй Федерацияын Конституциялӧн лун и чулӧтчӧны общероссийскӧй приёммез. 1993 года декабрь 12-ӧт лунӧ чулӧтӧм референдум вылын вӧлі примитӧм виль российскӧй закон. Быд государствоын эта медтӧдчана законыс сетӧ и дорйӧ отирлісь правоэз да обязанносттез. Этасянь быд морт должен тӧдны государстволісь медшӧр закон, кӧда вылын аркмӧ правовӧй система и сетӧ смысл да основание мӧдік законнэзлӧ. Бӧрйисьны юалӧммезӧн отирлӧ бура отсалӧ прокуратура. Кудымкарись главнӧй прокурор талун примитӧ округись оліссезӧс личнӧй приём вылын. Сегодня, в День Конституции Российской Федерации, по всей стране проводится Всероссийский день приема граждан. Не исключение и является и Кудымкарская городская прокуратура. Сегодня проводится прием граждан здесь лично мной, прокурором города. Поступило уже ряд обращений на защиту трудовых прав граждан, на защиту пенсионных прав граждан, по расследованию уголовных дел. По каждому обращению будет принят исчерпывающий комплекс мер прокурорского реагирования на восстановление законных прав и интересов граждан. Всероссийский день приема граждан осуществляется с 12 часов до 20 часов, поэтому все, кто еще, возможно, после работы, могут подойти в прокуратуру и задать свои вопросы. Локны карись главнӧй прокурор дынӧ приём вылӧ талун вермӧ округись быд олісь. Прокуратураын примитасӧ гижсьытӧг, обращениеэз да юалӧммез сьӧрті бӧрйисясӧ прокурор и сылӧн помощниккез. Территориальная избирательная комиссия пӧретӧ ассис юбилей и торйӧтчӧ керӧм итоггезӧн. 25-летний юбилей исполняется Конституции Российской Федерации в этом году. Для проведения референдума четверть века назад была создана первая избирательная комиссия. Сотрудники избиркома также нынче празднуют юбилей. Все члены региональной комиссии для этого собрались в Кудымкаре, а также подвели итоги работы. За все это время в области, а потом и в крае было избрано три губернатора и шесть составов депутатов Законодательного собрания. Столица округа для торжества выбрана не случайно. 15 лет назад состоялся референдум по объединению Пермской области и Коми-Пермяцкого автономного округа. Ну, прежде всего, мы начинаем готовиться к новому большому избирательному циклу, который начнется в 21-м году. И несмотря на то, что времени еще достаточно, вы знаете, что система избирательных комиссий Российской Федерации сейчас движется с точки зрения повышения эффективности за счет применения информационных возможностей, технологий. В этой части предстоит достаточно большая работа, и именно этот момент мы сегодня обсуждали. Что касается следующего года, то выборы никогда не заканчиваются, и с учетом того, что ряд территорий выразили желание идти по пути объединения и оптимизации, то я думаю, что более половины земских собраний Пермского края в следующем году будут избираться вновь. Поэтому, конечно же, это наша основная задача, и к ней, вот, собственно говоря, мы и готовимся. Но не бывает подведения итогов, в общем-то, и без приятных моментов, поэтому, конечно, мы сегодня будем чествовать ветеранов избирательной системы, тех коллег, которые наиболее эффективно отработали эти 3 года. И поэтому сегодня мы, в общем-то, поблагодарим наших уважаемых коллег. Ну и сегодня мы хотим совместно посмотреть знаменитый спектакль знаменитого театра Кудымкара. И я думаю, что мы очень получим большое удовольствие и эстетическое, и культурное. После официальной части в Коми-Пермяцком театре вручили награды лучшим работникам избирательных комиссий, а после посмотрели спектакль «Мандат» по пьесе Николая Эрдмана. Ну, Павлуша, столовался у нас тут в прежнее время, то в старое время один почтовый чиновник, так он так сказал. Кудымкарись велӧтчаніннэз талунсянь пондӧтчисӧ лӧсьӧтчыны велӧтісьлӧн конкурс кежӧ. Кыкӧт номера школаись велӧтіссез мыччалӧны коллегаэз одзын кужӧммез. Профессиональнӧй мастерство сьӧрті конкурсын участвуйтӧны том велӧтіссез и ыджыт уджалан стажӧн педагоггез. Вермасьӧмлӧн этаппез быдкодьӧсь. Конкурсанттэз нуӧтӧны уроккез и мыччалӧны ассяма методикаэз. Ежегодно в нашей школе, школе номер 2, в декабре месяце проводится конкурс профессионального мастерства «Учитель года». В этом году заявлено восемь человек по трем номинациям: учитель, социально-педагогическая и молодой педагог. Одним из важнейших шагов профессионального роста является участие в конкурсах. Это уникальный опыт для каждого, независимо от результата. Ежегодно мы привлекаем в качестве научного сопровождения наших социальных партнеров с Института усовершенствования учителей. Данный конкурс является конкурентоспособным для каждого участника. Они проявляют свой профессионализм и рост самообразования педагога. Победитель школьного этапа будет представлять нашу школу на муниципальном уровне. Велӧтіссезлісь удж донтӧны уна критерий сьӧрті. Мунны вермасьӧм участниккез понда экзамен туйӧ. Татӧн челядь и педагоггез мыччалӧны, кыдз нія быдмисӧ, мый дорӧ велалісӧ и зорамисӧ. Химия урок вылын чулӧтӧны быдкодь опыттэз. Петкӧтӧны химическӧй реакцияэз и гижӧны формулаэз. Английскӧйлӧн кывлӧн велӧтісь пыртӧ уджӧ мультимедиа и современнӧй технологияэз. Place new furniture according to your liking. Поставьте мебель, как вы хотите. Кыкӧт номера школаись быд педагогӧс ошкисӧ ассяма подход и бур велӧтӧм понда. Эксперттэз синйисӧ и бӧрйисӧ куимӧс, кӧдна активнӧйезлӧн котырись вермасӧ асланыс номинацияэзын. Конкурснӧй баллэз велӧтіссез шедтісӧ кык лун коста. Этаппез бӧрсянь школьнӧй конкурс «Учитель» вуджис торжественнӧй торӧ. Велӧтіссезлӧн коллектив сьыліс школалісь гимн. Вермасьӧмлӧн участниккезлӧ козьналісӧ сертификаттэз и памятнӧй козиннэз. Конкурсанттэз видзчисисӧ жюриӧн петкӧтӧм результат. Шудаӧн лоис лун куим велӧтісь понда. Социально-педагогическӧй номинацияын вермис Анастасия Радостева. Сійӧ аттьӧалісӧ дипломӧн. «Молодой педагог» нима номинацияын победа босьтіс том зон. Объявляю победителя: Андрей Семенович. Интрига колисӧ помын. Номинация «Учитель» адззис ассис победительӧс. Я с гордостью объявляю победителем номинации «Учитель»: Денисова Светлана. Английскӧй кыв сьӧрті велӧтісьлӧ удача бергӧтчис кыкӧт пырся. Для меня этот конкурс был действительно важен. Я очень серьезно готовилась, использовала все наши современные технологии, какие можно в школе. И детям понравилось писать на доске, смарт-борде. В процессе как-то это все так получается, не задумываешься об этом, сложно или не сложно. Ну, сложно, конечно, не русский язык ведь, английский, иностранный все-таки. Надо по-русски знать, как выразить свою мысль, потом на иностранный перевести. Сейчас второй шанс мне дали поучаствовать на городском уровне. Силы есть, настрой есть, желание есть, участвовать буду. Локтан «Учитель года 2019» нима конкурс кежӧ велӧтіссезӧс лӧсьӧтӧ школа и образованнёлӧн управленнё. Декабрь месяцӧ карись педагоггез участвуйтасӧ эшӧ ӧтік вермасьӧмын. Подходит к концу 2018 год. Но в образовании декабрь — это середина учебного года. В режиме активной работы находятся все педагоги. Они повышают свой профессионализм. В образовательных учреждениях начались конкурсы профессионального мастерства как отборочный этап городского конкурса «Учитель года 2019». Управление образования впервые проводит новый конкурс — метапредметную олимпиаду для учителей. В конце декабря пройдет это интерактивное конкурсное испытание, способствующее развитию проектного и критического мышления конкурсантов, позволяющее проявить и эффективно использовать свои лучшие качества для достижения победы. Велӧтісьлӧн городскӧй конкурс чулалас февральын, старт сетісӧ таво ни. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести», Кудымкар. ПГПУ-лӧн коми-роч отделеннё вылісь студенттэз чулӧтісӧ практика. Кыдз мунісӧ уроккез том велӧтіссезлӧн, эта йылісь одзланься сюжет. Школаэзӧ быд год локтӧны том велӧтіссез, кӧдна вайӧны уджӧ виль интереснӧй челядь понда идеяэз. Медбы студенттэзлӧ вӧлі школаын уджавтӧн кокнитжык, быд пырся велӧтчан кадӧ нія мунӧны практика пырйӧт. Сідз, коми-роч отделеннёлӧн витӧт курс вылісь велӧтчиссез чулӧтісӧ медбӧрья преддипломнӧй практика. Белоевскӧй школаись выпускницаэз бертісӧ гортӧ. Татӧн нійӧ бытшӧма примитісӧ и велӧтіссез, и челядь. Менам талун чулалісӧ кык урок. Первӧйыс это вӧлі литература. Сія чулаліс ӧддьӧн бура, кокнита, челядьыс лӧсьӧтчисӧ, отвечайтісӧ тоже быдӧнныс. Ӧні вот чулаліс менам русский язык. Челядьыс тоже отвечайтісӧ, вӧлісӧ активнӧйӧсь. Темасӧ тоже нія вежӧртісӧ, кыдз ме поняла, по рефлексии. Сідз что быдӧс гленитчис, урокыс менам там, мый планировалась, сія и петіс. Кыдз торйӧтчис Кристина, практика чулаліс перыта. Быд лун уроккез кежӧ челядь бытшӧма лӧсьӧтчисӧ, сеталісӧ юасьӧммез, горӧна баитісӧ да бура кывзісӧ том велӧтісьӧс. Нылочкаэз понда эз ло сьӧкытӧн адззыны ӧтка кыв челядькӧт, лӧсьӧтчыны уроккез кежӧ да чулӧтны вежалуннэз. Бур отсӧтӧн лоис университетын велӧтӧм методика. Студенттэзлӧн одзланься планнэзын бытшӧма помавны университет да мунны уджавны получитӧм специальность сьӧрті. Челядьыс ӧддьӧн добрӧйӧсь, менӧ примитісӧ пыма. Относитчисӧ ме дынӧ тоже ӧддьӧн бура. Пыр лӧсьӧтчисӧ урок кежӧ. Ныкӧт пыр вӧліс уджавны кокнит уроккез вылас. Ме думайта, что ме муна уджавны школаас, сідз кыдз меным ӧддьӧн гленитчис уджавны школаас. Таво студенттэз локтісӧ округись кыкьямыс школаӧ. Кыдз торйӧтчис университетісь велӧтісь, быд велӧтчан заведеннёын студенттэз понда лӧсьӧтӧмась бур условиеэз. Татӧн сетӧм колана методическӧй материал да оборудованнё. Уна удж керӧм велӧтіссезкӧт, кӧдна быд урок пукалісӧ да кывзісӧ, сеталісӧ колана советтэз, мыччалісӧ практиканттэзлӧн сорасьӧммез вылӧ. Быд велӧтчан год витӧт курс коми-роч отделеннё вылісь локтӧ округӧ педагогическӧй практика вылӧ. Школаэз, кытӧн нія мыччалӧны ассиныс кужӧммез нуӧтны уроксӧ, быдкодьӧсь. Уроккез нылӧн быдӧнныслӧн петӧны бытшӧмӧсь форма ладорсянь, интереснӧйӧсь пытшкӧс ладорсянь, познавательнӧйӧсь челядь понда. Ме думайта, что практика помалӧм бӧрын быдӧнныс нія мунасӧ уджавны школаэзӧ. Может, даже кинкӧ локтас и аслас школаӧ уджавны. Чулӧтӧм практика сетӧ студенттэзлӧ виль кужӧммез, кӧдна йитӧмӧсь одзланься велӧтчӧмкӧт. Челядькӧт баитӧм да ӧтласа удж вайис практиканттэзлӧ гаж. Быдыс ны коласісь сувтӧтіс ас одзӧ колана моггез. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Кубиксянь роботӧдз туй мунісӧ Кудымкарскӧй районісь челядь саддэз. Дошкольниккез коласын чулаліс робототехника сьӧрті конкурс. Кудымкарскӧй районісь дошкольниккез ӧксисӧ Белоево посадісь челядь садын. Татӧн чулаліс районнӧй «ИКаРёнок». Вермасьӧм, кытӧн пиэз мыччалісӧ, мый нія кужӧны ӧктыны лего-конструкторрезісь. Это у нас рейсмус. Он работает на помощи датчика расстояния. И вот мотор крутит ось, а ось крутит зубчатое колесо. Зубчатое колесо крутит ещё два зубчатых колеса, это ровно зубчатая передача. Зубчатое колесо крутит ось, а ось крутит протяжной механизм. Тимур и Матвей ӧктісӧ вӧрын уджалан станоккез ӧтлаын ай-маммезкӧт и воспитателькӧт. Эта вермасьӧмын челядьлӧ туйис отсасьны, медуна удж зоночкаэз керисӧ асьныс. Торцовочный станок. Он работает на помощи датчика наклона. Датчик наклона срабатывает, и сигнал течет по проводам и доходит до вот этого вот мотора. Тут у нас вот есть такая вот ось. И вот также тут есть у нас шкив, тут их четыре. Они работают по принципу ременной передачи. Последний шкив крутит вот эту вот пилу. «Мастерок» нима городокын уджалӧны не только перерабатывающӧй станоккез, но и семейнӧй мастерскӧй. Челядь мыччалісӧ, кыдз ӧктӧм роботтэз кужӧны шлифуйтны, сотны пу вылын узоррез и рисуйтны. Марина Николаевна нас вот правда вот втянула. Янсӧтчыны конструкторрезкӧт абу и юрын. Учӧт пиэз думайтӧны и мечтайтӧны, кытшӧм эшӧ чудо-техника вермасӧ ӧктыны легоись и корасӧ сійӧ уджавны. «ИКаРёнок» вылын Кудымкарскӧй районісь 10 команда мыччалісӧ вылын кужӧммез. В этом году прослеживаются конструкции, движущиеся механизмы. Делали уже сюжетную линию конструктора, и тематика этого форума, конкурса «Народное торжище мастеровых». И в конструкциях своих они отражали национальный региональный компонент. Что удивительно, ранее этого не было. Это практически первый год. И каждая команда показала свою креативность, свои творческие находки, свое инженерное, можно сказать, мышление, потому что «ИКаРёнок» — это инженерные кадры России. Челядь саддэзісь воспитанниккез мастеритісӧ сельскӧй хозяйствокӧт йитӧм механизммез, виль годся орсаннэз да пимиэз керан станоккез. Быд команда презентуйтіс ассис идеяэз. Это что раньше было, как ткали руками, да, вот это тут показано. А здесь современные уже технологии, современный ткацкий станок. Ребята собрали. Бӧрйӧм направленнё зорӧтӧ учӧт моторика, вниманнё, мышленнё и мӧдік колана кужӧммез. Виль конструкторрез козьналасӧ победителлезлӧ. Кык команда-вермись петасӧ межмуниципальнӧй уровень вылӧ. Куим вермисьӧс бӧрьясӧ муниципальнӧй турын. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Фермаэзын тӧв коста удж оз чин. Кыдз чулӧтӧны мӧссэз тӧвся стойловӧй кад, видзӧтӧ одзланься сюжетын. Фермаэзын уджаліссезлӧн лун пондӧтчӧ одз асывсянь, эд нылӧ колӧ ештыны дозирайтны, вердны да юктавны не ӧтік сё мӧс да кукань. «Россия» нима колхозын тӧвся кад кежӧ пода понда керӧмӧсь бытшӧм условиеэз. Быд лун фермаись уджаліссез вежӧны подалісь увт, сеталӧны сёян да юан, дзимлялӧны ны бӧрсянь. Миян пода полностью куканнезкӧт, но мӧссэзкӧт 680 голов дыр. Миян вот зимний стойловый период, но кыдз бы корм миян круглый год ӧткодь. Старайтчам ӧтмоз вердны. Вердам мийӧ силос, сенаж и концентрат, комбикорм. Керам мийӧ асьным, миян керӧ комбикорм, кормовой цех уджалӧ, и сэтӧн пырӧ миян ячмень. Вот эта первая фаза, каждая фаза миян аслас рацион. Первая фаза пырӧ миян ячмень, кукуруза, жмых. Кыдз торйӧтчис фермалӧн юралісь, надойез тӧв кежӧ эз чинӧ, нельки содісӧ. Талуння лунӧ ӧтік мӧс сетӧ 18 литра мымда йӧв. Эттшӧм вылын показателлез дынӧ локтісӧ дзир бытшӧма керӧм уджӧн, пода бӧрсянь внимательнӧй да профессиональнӧй видзӧтӧмӧн. Дояркаэз миян основной есть восемь человек, три подменных сейчас. Ӧтік доярка до 100 голов в смену. Смена, кык доярка уже обслуживают 192 головы вот эта дворын. И мӧд дворас сідз жӧ. Уджавны бура, локны вылын результат дынӧ старайтчӧ быд хозяйство. Учӧт куканнез сьӧрын быд лун видзӧтӧ ветеринар, керӧ колана прививкаэз да сеталӧ витаминнэз. Эд дзик бур да аскадӧ дозирайтӧм бӧрсянь нія пӧрасӧ крепыт мӧссэзӧ, кӧдна пондасӧ сетны уна йӧв да здоровӧй пиэзӧс. Татьяна Конюкова, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Локтан суббота Кудымкарын чулалас тӧвся сельскохозяйственная ярмарка. Традиционно мы проводим зимнюю предновогоднюю ярмарку. На ярмарке будет представлена продукция животноводства: мясо свинины, говядины, кролики, мед, рыба, дикоросы, грибы, ягоды, изделия из дерева и многое-многое другое. Поэтому приглашаем всех сельхозтоваропроизводителей, представителей личного подсобного хозяйства, крестьянско-фермерских хозяйств. Приезжайте и принимайте активное участие в нашей ярмарке. Записаться на участие в ярмарке можно по телефону 4-66-69. Заявочки принимает наш муниципальный фонд поддержки малого и среднего предпринимательства. И, конечно же, мы приглашаем посетить нашу ярмарку наших жителей и всех-всех-всех гостей нашего города. Активнӧй долголетиелісь туй тӧдӧны Кудымкарись оліссез. Карын помасис здоровьелӧ козьналӧм проект. Мячӧн, мячтӧг, эшӧ быдкодь снаряддэзӧн упражнениеэз керӧны карись активнӧй морттэз. «Здоровье» нима клубӧ ветлӧтӧны инькаэз и мужикпӧлӧс да лунісь лун бурсьӧтӧны ассиныс здоровье. Крылышки назад. Качаемся. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Не только зарядка, но и семинаррэз да мастер-классэз чулалӧны «Активнӧй долголетие» нима проектлӧн рамкаэз пытшкын. Сія уджалӧ Прикамьеын кыкӧт месяц. Пенсия вылӧ петӧм морттэз крепитӧны иммунитет, песӧны шогӧттэз и шоччисьӧны. С нами проводят занятия специалисты, которые в этом деле уже, можно сказать, асы. Мне 72 года, и поэтому, так сказать, всё равно даёт о себе знать вот эта зарядка. Движение — это жизнь. Проектлӧн участниккез мунісӧ быдкодь обследованиеэз, кывзісӧ медиккезлісь лекцияэз и тӧдісӧ ас понда уна вильӧ. «Путь к активному долголетию» нима пилотнӧй проект коста пенсионеррэзлӧ сетісӧ здоровье сьӧрын синйӧм понда дневниккез. Отсасиссезлӧ и ӧтласа мог судзӧтіссезлӧ козьналісӧ благодарносттез. Каждый день, за исключением вторника, в паркетном зале мы делаем посильную гимнастику. Люди находят здесь друзей, общение, которого недостаточно, ну а самое главное, укрепляют свое здоровье. Это самое важное, самое главное. Может не быть детей, может не быть работы, еще чего-то, но если у тебя есть здоровье, ты уже богатый человек. Отир понда колана проект Пермскӧй крайын нуӧтісӧ медицинскӧй профилактикалӧн центррэзкӧт. Нія синйӧны мортлӧн организм сьӧрын и сетӧны кузь олан понда туй. В этом проекте было и медицинское обследование в Центре здоровья, и всевозможные лекции, как необходимо проводить профилактику инфарктов и инсультов, как необходимо правильно питаться в пожилом возрасте, ну и, конечно же, психоэмоциональные особенности серебряного возраста. Проект помасис, но волькыт туй кузя оськалӧны одзлань. Бурсьӧтны здоровье корӧны быдӧннысӧ. Эта вылын миян талун быдӧс. Вились пантасям ашын рытнас. Быдӧс бурсӧ, аддзисьлытӧдз.